Cjapitul 13. Intal cuart planet al viveve un om di afârs. Chest al jere tant cjapât ai siei conts che nol alçà nancje il cjâf cuant che al rivà il piçul princip. «Bundì», al disè, «il vuestri spagnolet al è studât.» «3 plui 2 al fâs 5, 5 plui 7 12, 12 plui 3 15. Bundì. 15 plui 7, 22, 22 plui 6, 28. No ai timp par tornâ a impiâle. 26 plui 5, 31. Uf, al fâs 501.622.731.» «501 milion di ce?» «Eh, sêstu simpri li? 501 milion di... no lu sai plui. O ai tant di chel ce fâ. O soi un om serio, no mi divertìs cun frotulis. 2 plui 5, 7.» «501 milion di ce?» al tornà a dî il piçul princip, che nol veve mai molade une domande za fate. L'om di afârs al tirà sù il cjâf. «A son 54 agns che o soi a stâ su cheste stele, o no soi mai stât disturbât che trê voltis. La prime volte e je stade za 22 agns indaûr, di un scusson che al jere colât cuissà dontri. Al faseve un rumôr spaventôs e o ai fat cuatri erôrs intune adizion. La seconde volte e je stade za 11 agns indaûr, par une crisi di reumatics. No mi môf mai e no ai timp di cori ator. O soi un om serio. La tierce volte, velu! O disevi duncje, 501 milion.» «Milion di ce?» L'om di afârs al capì che no jere sperance di pâs. «Milions di chês piçulis robis che si viodin cualchi volte intal cîl.» «Di moscjis?» «Ma no, di piçulis robis che a lusin.» «Di âfs?» «Ma no, di chês piçulis robis indoradis che a fasin insumiâ i poltrons. Ma o soi un om serio, no ai il timp di fantasiis.» «Ah, di stelis!» «Eco, di stelis.» «E ce fasistu di 500 milions di stelis?» «501.622.731. O soi un om serio e o soi un om precîs.» «E ce fasistu di chestis stelis?» «Ce fasio di lôr?» «Sì.» «A nuie, a son mês.» «Sono tôs?» «Sì.» «Ma o ai za viodût un re che...» «No, no, i re no son parons, son sorestants. Al è tant diferent.»